Landing, yo. Adat Manggarai ho'o, teing tinu ho'o harus eta mai empon. Ya. Eta mai empon. Eta mai empon. Eme empo toe pernah teing tinu le anak, ya, neka tekakat waite, itang, itang baru cemol. Oh, gitu nah. Oh. Jadi ya, eme ema dite toe ma teing, teing tinu ema dise, neka ite ka teing tinu ise ema da. Boto cowok itu. Boto manga itang kole. Oh. Teka-teka tu le. Itang kole le mai ya, paing le empo itu ema da, ema di. Empo, sudah tu pernah apa, teing tinu. Bo mam haga teing tinu. Jangan sampai ada kecemburuan sosial kole. Sehingga mangan de hiot nggo'o ga, apa gah, ya, katu apa liha le mai. Apa? Dara pa'u kolang. Katu dara pa'u kolang, sesego melo. Asa ke kai? Yo. Jadi ya, itu kole ya, ca ya tegi dami kae. Tombo kole itu ya, perbedaan istilah-istilah. Ada aku tak istilah ya, bahasa di Manggarai apa? Bahasa Goe ta Guduri, co, bahasa Manggarai ya secara umum. Atau ya, mo potaka tombon pa. Yo. Jadi ya, bae taka taen. Lani ate bae coa betua da, one mai istilah. Nah, pertama, mungkin campe kole dite kudut tombo te penjelasan ite, pedeng agu pedeng. Pedeng, begitu. Co, apa beda de pedeng? Eme pedeng itu apa? Eme pedeng itu apa? Yo, istilah data tu'a, yo, pedeng. Yo. Eme istilah pedeng hitu paga. Jadi ya, barang. Oh. Barang ko benda. Oh, gitu. Benda mati. Oh, jadi ya, pedeng buka? Pedeng, pedeng. Pedeng. Benda mati. Pedeng itu benda mati. Benda mati. Oh, gitu ya. Ko seng, pedeng ce'e seng. Pedeng. Pedeng. Mana yang melajun ga, bahasa Indonesian ga apa? Simpan. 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 Oh, untuk benda mati. Benda mati. Benda mati. Contohnya? Pedeng. Contohnya lipa, baju. Pedeng. Pedeng. Pedeng one apa sih? Pedeng one mbere segi. Oh, pedeng mbere, pedeng one peti segi, pedeng one tas. Oh, iya, nah, tas. Oh, gitu. Simpan. Untuk ke benda-benda mati. Benda-benda mati. Pedeng. Sedangkan eme pedeng ga? Pedeng. Pedeng. Itu kira huruf de. Itu kira pedeng. Pedeng agu pedeng. Pedeng. Pedeng ga? Tegi bantuan ase kae kudut jaga, lami. Jaga lami anak. Lami jaga. Jadi ya, toe te ding len, pedeng ko ce'e di enu ko nana. Sementara. Sementara. Kan gitu. Jaga sementara, lami sementara, ya. Jadi ya, kepa kole kedua kami, pedeng ce'e hi, ai ngo dua tahun kami. Tujuan bo pedeng, pedeng, ya? Pedeng, kita jaga sementara waktu, ya? Jaga sementara waktu. Ai manga ya apa, gori gejur nih, ya? Manga gori, ya, gejur. Contoh buka? Contoh pedeng anak, ya? Pedeng anak. Benda hidup bo itu? Benda hidup. Pedeng anak. Toe ngance benda-benda misalnya apa, benda hidup lain, misalnya apa, paeng apa? Toe nganceng ite pedeng toe ma pedeng. Oh, toe ma pedeng. Itu hanya khusus untuk manusia, ya? Manusia hidup. Manusia kali. Manusia, pedeng. Pedeng. Pedeng, pedeng apa? So, oh ya, pedeng, eme pedeng kala, pedeng kala, pedeng kala. Pedeng. Pedeng, e? Pedeng kala, pedeng kala, pedeng. Toe pedeng. Toe pedeng, oh, pedeng. Pedeng kala. Oh, beda apa? Pesan, memesan. Iya. Pede. Pede, memesan. Pede kali, pede. Oh ya. Berarti jelas, jelas sekali. Terima kasih banyak. Jadi, pedeng untuk benda-benda mati, benda-benda mati, lipa, lipa, pedeng. Menyimpan. Menyimpan pakaian. Jadi, nganceng lewe keta jangka waktu ni. Yo. Nah, sementara pedeng, pedeng bo ga untuk benda hidup, khususnya manusia. Ya. Eme pedeng ga untuk manusia. Ya, ya. Pedeng gitu. Untuk sementara. Lami sementara. Jaga sementara. Jaga sementara. Ya. Sedangkan pedeng ngance kut jadi milik. Oh gitu, ngance jadi milik. Jadi milik. Umpama pedeng ca seng so'o ga. Pedeng ca lipa so'o. Ngance kut jadi milik laing yang bersangkutan. Ya, itu maksud. Terang. Terima kasih banyak. Kembali dia itu. Te suan kole ga, lendor agu wendor. Lendor agu wendor. Eme bahasa lendor agu wendor itu. Eme lendor, wa'i ca. Ca kali wa'i lendor. Lendor wa'i. Lendor wa'i. Lendor. Eme wendor ga sua wa'i. Wendor? Wendor wa'i. Biasa dipakai pada acara apa itu? Acara lonto-lonto itu, ya? Eme ya, bahasa ya hitu ga. Du acara ya lonto adat, lonto adat, lonto apakah, yang penting lonto leok one ya. One acara ya wagal ko tae apa, gitu ndei, istilah gitu ndei ngasang wendor wa'i. Wendor wa'i. Wendor wa'i. Wendor wa'i. Dua-duanya, dua-duanya lepas, lepas wa'i. Wendor wa'i. Jadi ya, eme lendor ga lendor. Lendor wa'i. Ca wa'i. Ca, ca tekukin, lipatkin, lipatkin. Itu lendor. Lendor. Begitu. Wendor ga cang kali apa? Wendor ga cang kali ya. Wendor wa'i gitu. Jadi ya, poli ya, apa ngasang? Selesai acara kan gitu. Selesai acara. Atau istilahnya rehat sejenak, istirahat sejenak. Itu. Jadi ya. Lendor wa'i. Oh, wendor, wendor. Eme wendor ga berarti ya. Oh. Sebagai sua. Ya. Terima kasih banyak bo latang hitu. Kemudian ca kole tegi dami ya, kraeng tu'a. Tombo koe lite ya, lut apa ngasang adat Manggarai ya, teing tinu ata tu'a ho'o. Iya. Mungkin tombo lite ya, teing tinu, pisa macam teing tinu. Apakah hanya satu macam saja? Apakah teing tinu ata tu'a du lari mose kin ko, ko teing tinu ata tu'a du bele taung ise. Ini kira-kira co'o tombo. Iya. Pertama, ngance taung teing tinu kole reme mose. Oh, gitu. Oh, iya. Landing adat Manggarai ho'o, teing tinu ho'o, harus eta mai empon. Iya. Eta mai empon. Eta mai empon. Eme empo toe pernah teing tinu le anak. Iya. Neka te kakat wa ite, itang, itang beru cemol. Oh, gitu nah. Oh. Jadi ya, eme ema dite toe manga teing ha, teing tinu ema dise. Iya, iya, iya. Neka ite ga teing tinu ise ema da. Boto co'o hitu. Boto manga itang kole. Oh. Te kata apa tu le? Itang kole le mai ya, paing le empo hitu ema da, ema di empo, sudah toe pernah, toe pernah teing tinu. Bo ema ha ga teing tinu. Jangan sampai ada kecemburuan, kecemburuan sosial kole. Sehingga mangan de hiot nggo'o gai. Apa ga ya, katu apa liha le mai. Apa? Darap uku lan. Katu darap uku lan, sesego melo. Ai ajo la toe teing tinu pa ema, teing tinu ema ga toe teing tinu empo. Poli hitu, hitu, teing tinu. Ngance kole teing tinu ata poli pa'ang ble. Oh. Eme teing tinu iset pa'ang ble hitu. Ya. Lorong adat Manggarai ho'o. Eme teing tinu ata ngai mosen, ai hang dungka lise. Ya. Eme teing tinu ata poli pa'ang ble ga tura de benda hitu ta balas tinu lite ga. Apa laseng bendan? Laseng ela. Aku te rei kraeng tu'a bo kepa olong di tombon tong lut teing tinu. Apa betuan tujuan utaman teing tinu? Eme apa hiang agu momang ema agu ende ko? Atau apa tujuan utaman menter laju? Jadi tujuan utama, ca mane ucapan terima kasih. Ucapan terima kasih. Ucapan terima kasih. Toe kut leko. Toe kut leko. Ucapan terima kasih. Wali, wali, wali di'a, wali di'a. Ata poli tiba dite. Ata poli tiba dite. Ya, ya. Itu tujuan apa? Betuan apa? Betuan. Betuan teing tinu ho'o wali di'a, ai mese tite ga. Ya. Sangged di'a dise ende ema. Sangged di'a dise ende agu ise ema wa mai wa wa'i ise ga ite ta golos. Kud pande tu'a ite. Ai danong toe emong tinu anak. Ya, ya, ya. Pa'it. Pa'it. Ngo kawe apa? Ngo kawe nambah apa, nambah apa, apa, ya, ko ya, beki ya, itu. Ya. Leng pa'it. Ya. Bo ko ho'o ta apa bo ko ga uwa agu langkas ga? Uwa agu langkas tite ga ngance haeng kawe ku surum. Ya. Ole ucapan terima kasih agus. Ya, ya, ya. Hitu ngasang ga wali tinu. Wali tinu. Wali tinu. Wali, wali di'a sangged apa te poli tiba lite. Apa poli tiba tinu. Iya. Ngasang hitu ga wali tinu, wali tinu. Oh, itu tujuan utama. Tujuan. Kut wali ya. Toe kut leko. Toe kut leko, toe. Ngong eme leko, toe nganceng sunan leko. Toe nganceng, toe nganceng bajar sanggedn apa? Toe nganceng bajar sangged gauk de ata tu'a. Toe nganceng. Toe nganceng. Toe nganceng leko. Satu-satunya salah satu cara dite kali ga wali apa dengan ucapan terima kasih. Ucapan terima kasih. Apa bendan eme nggo'o lari mose kid eme lari mose da pertaman, lelo eta main. Eme biasa manuk, manuk kau. Eme biasa ela, ela. Kembali bo lelo eta main. Lelo eta main. Eme toe manga hitu pande dise ema agu ende. Iya. Ise ende agu ema, ende ema ata tu'a, neka. Neka pande lite. Boto itang paing tite. Ya, ya. Ai manga ki, ngai mose ki ise empo sot pang mbele. Senget ki lise, iya. Porong ki lise. Porong ki lise pande dite one tana lino. Oh, iya, iya. Diga eme toe eta main, neka pande teka kat lite, neka ngeseng manga. Neka ngeseng manga. Neka ngeseng manga, ai pande ka. Ya. Cama neho contoh de, cama neho ite Todo. Ya, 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 ya. Eme eta mai dito, eme cekeng bobo bae ga, eme paka dia wajib kaba. Ya, ya. Kaba kelas. Ya, ya, ya. Ya. Manga kole ata toe wajib kaba na. Yo. Neka ita tau. Neka ita tau. Jadi ya, ite Todo ho'o ga. Toe ngance nggo'o kole, ngance ya ruba lite ga. Ai ya, toe haeng kawe, toe husur dumpu. Mese bail na angkan ngasang kaba. Kaba itu. Ngance ya melung le mbe. Melung. Melung le mbe. Melung, oh, ganti. Ganti. Melung. Melung. Melung mbe te lobo watu ka, toe rangga mese ga. Lobo watu. Lobo watu. Lobo watu ngong mbe. Mbe. Oh, toe rangga mese ngong kaba. Toe rangga mese. Tapi ya harus manga reweng na. Harus manga reweng. Olo reweng, pedeng reweng. Pedeng reweng. Tu tombo agu ise ema lopo. Tombo agu ise ema lopo. Cola sing hitu me tai tu. Me. Ma, toe de haeng kawe kan. Toe husur dumpu. Iya. Ai ya, pedeng ami ya. Iya. Lite, di kokeo, deng pempet. Diga ya, ata ngancen kali mbe ga lobo watu, ucapan terima kasih lite cahir ngasang mbate. Cahir mbate. Reweng. Reweng. Reweng ata mese. Reweng ata mese. Ho melung na. Ho melung. Pake hitu kami. Oh. Terus ke olon ke lite bo apa yo, yang teing tinu. Teing tinu yo. Du lari mose bo, eh? Yo, teing tinu du lari mose hitu. Tombo kauta agu ema ako ende hitu ya. Kudu teing tinu lite ga. Yo. Ho wali dia ngasang gauk dite, tara mese agu uwa gami, agu langkas gami. Iya. Ma ho ngancen, ai ami ga uwa langkas, ngance kami ya tinu anak, haeng kawe kami husur dumpu. Iya. Sangge taung gauk dia dite, wali dia aslan. Benda. Ho bendan. Apa bendan? Ela, ela. Ko ela. Ela me apa lagi? Itu eme ko eme anak kica atau apa? Eme anak kica. Kica. Eme ya hitu pande liha eta main. Eme hitu pande eta main na. Tapi eme toe kali ya, yo. Eme toe manga pande eta main. Iya. Eme nuk lite get wali dia. Gauk ata tua. Tombo lite. Iya. Ma, ai ya gori kue daku, leso-leson. Iya. Ho ela ke wali agu ite. Iya. Maram ca rimis ngasang ringgi eme kole duat. Maram ma can ngasang towe. Iya. Ma, ho towe bengko dite. Iya. Ai ya haeng kawe husur dumpu ngasang one uma duat gami. Ho ringgi ata bate cir dami ngasang anak. Eme manga manuk tite ga can de manuk bakok, ma manuk bakok ke ema nga salan ngasang ba weki dami. Tetap tombo kin agu ema. Tombo kin agu ema. Ho lami ya tura bakok tuka gami toto nai molor ma. Neka kue rewit le beti tite. Neka kue ngasang pon jogot tite ngasang maun mai ba weki dami. Ho lami ucapan terima kasih. Wali dia lami. Toto tura bakok tuka gami. Ai mese kami ga. Nggitu kata ti wali. Ti wali. Itu. Itu eme ate manga apan pa? Eme toe manga eta main. Ucapan terima kasih ya laning le apa pa? Laning le nuk. Nuk. Nuk mese weki tite, jasa. Ngance kawe tite ga, ngance ngasang manga kilo, manga anak. Iya. Jadi ya, hitu, tegi agu ise porom berkat diha ga, jadi tengkon ite. Co ga momang. Co ga momang, eh. Werus kembung. Werus kembung diha. Itu eme manga ki ise. Manga ki ise. Nggitu. Co nggo ge, eme pang mbele sigi. Eme pang mbele sise ga, pertama, eme eta mai empon. Eme eta mai empon. Nah, itu apa, wali tinu gitu. Wali tinu gitu. Wali tinu gitu. Ya. Nah, pande tura kita. Ya. Bendan kole boga itu kole. Bendan. Tergantung one mai apa, tergantung one mai pande dise ta main. Tapi ya standar one mai bae go mau pecing detail apa benda, benda Mesin la. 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 Poli itu, manuk ka. Manuk. Lani itu manuk bana, manuk bakok. Manuk bakok. Manuk bakok. Ita tura bakok tuka. Tura bakok. Ngalis bakok nai. Oh. Jadi ya, panden gitu ga helang. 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 Iya. Latino hitu ga helang. Toe te mbaru one. Te be peang mai para de ya, panden helang dia. Itu teing, wali tinu, wali tinu. Toe teing tinu. Teing tinu, wali Wali tinu. Wali tinu. Oh, acara wali tinu. Acara wali tinu. Wali dia sangged gauk diha. Gauk ka, sangged taung tinu diha, tite. Ai tara mese agu langkas, sangged taung kamar diha. Iya, iya, iya. Jadi, aya wali dia. Wa wae eta golo. Eta golo. Kawi bombo. Iyo. Nenggi. Poli itu, usang mese, leso mese, toe lelo. Toe lelo. Ai kut pa nang bara wengko weki. Nang bara wengko weki, kut ngasang uwa agu langkas, sangged buat tuka. Penghargaan, mungkin. Iyo. Penghormatan terhadap jasa-jasa. Jasa, iyo. Panden boga? Peang apa? Panden, na eme ata poli pambe ga panden ga lebih ye. Lebih ye? Waya, ko titik te ya helang. Oh. Wali dia itu. Iyo. Wali dia ata tua ya. Iyo. Dan yang mete ma panden eta main. Iyo. Konen panden manuk bakok kau. Oh, gitu. Pande namanya. Kone manuk bakok gitu. Untuk ucap apa? Ucapan terima kasih, wali dia ya. Iya, iya. Manuk kau. Oh. Nah, iya, bisa gunai kami, bisa gunai. Bisa gunai. Beka agu buar kolek. Bisa gunai, beka agu buar. Beka agu buar. Ola mea wali ya tinu dite. Wali dia la mea tinu dite. Ai tara uwa agu langkas segala. Jadi, poro ma lobo manuk bakok ho keta, mohas momang dite kamping ami. Neka ke dopo. Neka ke dopo tinu dite. Tinu dite. Neo ne tinu ami dua laring mose's me. Mose, iyo. Poro ma nenggitu kole. Nenggitu kole. Cone, tinu ciri le, memang. Ui. Di atu ngame pake lerong tu dite aruku itu nenggitu. Itu ame, ame toe ma panden dise ema. Eme toe ma panden dise ema. Panden manuk bakok dite ucap. Manuk bakok. Ata cewe dian menurut aku botak ya, dua laring mose dite. Memang dite rezeki itu, boy. Eme, jadi ya, baju ko, apa benda ata perlu atu? Ata wajib boga manuk itu? Ata wajib manuk hang di kai? Manuk hang. Toe ma wulun itu? Toe ma wajib manuk bakok. Wajib manuk bakok. Toto apa? Toto nai bakok. Toto nai bakok. Toto nai molor. Tura bakok tuka. Tura bakok tu, ngalis bakok nai, tura apa? Toto nai molor. Jadi ya wajib itu manuk bakok. Yo. Poli tua wali, wali dia, sangged taung gejur dite kole tombo hia. Maram ca rimi seringgi, nggitu kole towe wengko, baju pake. Ma, roko bote keta ngancen dami. Kut wengko dite. Toe ngance, konem toe secara bersama. Konem cai kat anak cai kat tombo. Dunia kedumpu dia cengata. Dunia kedumpu dia cengata ya. Tombo kini kan. Tapi eme teing tinu, lut ruku eta main lut ruku eta main harus gereng taung. Gereng taung. Wajib ata ngaso na, ata tombon. Ata ngaso ata tombon. Ata ngaso ata tombon. Toe tudak keta hia le hitu. Toe tudak. Oh, tombo keta. Wajib ata ngaso tombon. Le hio sia, bukan le kut hang. Le. Le kut hang sama. Hang sama. Toe tudak keta hia. Toe tudak keta hia. Oh, ata ngaso ata tombon. Ata ngaso ata tombon. So, mea murukus mangke apa, cangkem apa, ngancek paken apa. Lihang gon gaya. Over. Over one ase. Oh, misalnya, cola arvang lihat contoh namanya lani le. Over ase. Aku ta jadi viver bat. Lema mala. Tombon aku lema. Ya, ya. Jadi ya. Arvang daku ya. Arvang daku, arvang dite. Revon sangge dite. Sangge dite, pungo ne mai aku nase. Weta, weta so, manga taung. Sangge taung weta. Anak bara one tuka wela te pe'ang, manga taung. Anak-anak dite. Jadi ya, harus manga taung. Oh. Toe ma perlu harus nggo undang lawa do, lonto golon hitu. Toe ma perlu. Toe ma perlu saksi na. Oh, toe ma perlu saksi na. Perlu manga saksi. Manga kin saksi. Ise anak rona. Pertama, anak rona. Iya, iya. Ai le anak rona hidup saval ga. Iya, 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 iya. Anak rona nggon. Ai gu tentine ite de le anak. Oh, gitu. Hitu le tombong grolo. Tombong grolo. Kut wali tinu. Eme eng de liga ga. Siap ga. Pe'ang tana lan. Iya. Wali di'a lami tinu dite. Wih, luar biasa. Ai te wawa wae ta, ai te ta masa. Kawe apa? Kawe kutu bang langkas kami. Kut ite eko ami, cewen keta ende, ciok wulang tukang ami. Sampe agu du cai one tana lino. Jadi ya, pe'ang tana lami lan. Ami ta, lo kota ami ta, pe lawang ise mpos. Wan koe tentu. Wan koe tentu. Ini waga terona. Cahir ati waga rak dite. Cahir ati waga, waga. Waga. Waga rak. Cahir ati waga rak dite. Waga rak. Ho'o, walin, walin lami a. Tinu dite. Oh, gitu nih. Oh, ise anak rona kan buat ya apa? Mu'u curup laing le anak sini kut tombo wali a. Tinu ne. Hitu a, one mai a, apa kira-kira ya, apa ngasang dampak ne terem laju one mai a pande situ hitu. Tiba ma reding kula rejeki di situ. Cala hitu pa. Dampak na. One mai a pengalaman ata polin pa, ata pande tu'ung lut ruku situ pa. Aya manga ata polin. Sangget taung ruku-ruku de mai a pande lite. Jadi, toe ma dong agu dungket. Toe ma dong agu dungket. Toe ma dong agu dungket. Toe ma caka salang kawe hang. Toe ma caka salang kawe hang te, toe a manga ya ronggo dong kawe bombo. Kawe bombo, poti we anggerak kita. Mancing garing. Hitu eme pande tu'ung. Ngo nggere sale tite. Yang penting mai pa'ang nain. Pa'ang nain. Ngo nggere awo tite dako. Ngo nggere awo dako. Dako, ngo nggere sale haeng. Ngo nggere lau tite cau. Ngo nggere le ga apa? Keke. Oh, ina nahi hitu saya tadi harga hitu. Le, hitu bo betuan apa hitu? Hitu betuan. Wali lise le mai kole ga. Lise le mai. Toe manga pande bon. Ngo nggere sale tite haeng. Ngo nggere awo dako. Ngo nggere lau ga cau. Ngo nggere le ga keke. Toe manga lako bo. Terus, eme pande tu'ung. Tapi eme pa'ang nain tu'ung. Pa'ang nain tu'ung. Artinya eme pande lite, berarti tana lite kan. Nuk agu tenang tu'ung. Momang tu'ung ngasau tu'ung. Biga apa ne dasar momang ata tu'a ko tu'ung. Lanin co'o, lanin co'o. Tu'ung istilah hitu ise mori kraeng ata item ata miteng. Damang di'a. Dasar pertama. Momang tu'a ko. Tara mangan momang. Ai toe rodo manga ite one tana lino. Ya, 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 ya. Eme toe manga ema agu ende. Iya. Toe rodo pa'u keta eta mai awang. Toe rodo. Langsung apa nata sahabat lah. Toe rodo pa'u kat. One ise ende ise ema. One ise ende agu ema. Pati nai ngalis de mori jari. One ise ende ise ema. Wetan tempat mori. Iya. Biga ya ite manusia ho'o. Iya. Jadi ata mesen keta ende. Iya. Biga de hua cer sumpe hio ke ti ngasang ka. Iya. Na pa mai nata dende de dara manuk ngasang. Oh ya. Na one gala dana kata ngasang. Wa olo na wa nata apa? Olo na one gala dana. Baru na one wa itu bo dara apa? Dara manuk ngasang. Manuk ngasang. Oh. Ti ngasang. Kota genap kalimat nggo ga, surga itu ada di telapak kaki ibu gitu. Itu tara harus hiang tutung. Itu tara hiang ngasang a hiang, lebih hiang, hiang momang. Ende ata hiang ema kole. Ema, ema. Ise ende agu sema. Alasan buka ke landing lise tara manga itu. Eme toe manga sih. Eme toe manga ende agu ema, toe manga tite. Iya, iya. Biga hitu keta mesen lite ucapan wali di'an ngasang a gauk data tu'a. Cewen keta ga ite poli tinu pande tu'a apan kole, eme nggo ga poli kole jiri dia sarjana kole tite lise pande. Toe landing la ai sarjana ya leso danong. Sarjana danong. Nganceng kawe hang. Wa reok de kali kawen de. Oh, eme hitu asa sarjana ga. Ai nganceng kawe hang bara, hang bara. Hang bara. Ai sampe 12, 13 ana. Eme nganceng hitu ga mandiri ter Melaju, mampu berdiri sendiri ga. Apa ga? Wali apa ga? Wali apa? Wali tinu hitu. Kemudian ca bo ata ya nukin laku ya tombo dite dua ganda lonto cama bao. Sebelum lonto torko cemekio ne leso. Luta eme toe di ma misalnya one mai ata tu'a dite so kan manga ata ya lako pado olo pa ne gitu. Eme toe di pande di ha ne kan go ga coba-coba hot musi mai ne sing makin hema ga. Mati di pande. So hitu kole ga. Ai hitu. Eme ya pado olo nde. Te ma ya tei ya tinu. Tinu lite. Neka pande ma. Ai paing kole di. Ai manga kin hia ya. One lino ho. One lino ho. Hanya wakar kanang. Hanang wakar kanang. Jadi ya lite te ita hia, landing hia ita ite. Apa kat pande dite? Apa kat bae liha. Bae liha. Boto mela. Jadi ya rewit kole weki dite, bo poko mas. Bo poko mas me, aku gato e. Mangan katu ya na rewit. Mangan de ya mut sai, helo huba. Cemburu pia. Mai tai, konem ngo one mersakit e. Konem ma dodo na obat mersakit. Toe mata ma. Ai ya ngguang, ngguang liha. Coka aku ga. Kemudian ke sana yang menggopa le landing le haeng kawe husur dumpu, hamar manga, haeng kawe lanar keta songkala bo ga. One zaman da di tele sohop ga. Do keta bo ga songkala so ga. Artinya mau pande acara apa nganceng taung. Nganceng ko toe konem toe landing la hitu pa ruku agu sake ta main pa serong dise empo main. Nganceng landing le manga bo ga ya. Tiba-tiba tenang dite, oi, coma wali taung pung kat ta empo tekile empo tekece. Cala maku ya tombon pandangan itu. Cohe ne gitu. Landing la nganceng pa dia bersedia begitu kilo mese hitu. Jadi ya hitu kole pasal ga ngance kole pande hitu yang penting ya. Hio bo te laku eme toe pande eta main, eme pande kat lite ya hot kiwan. Berarti ya olo dia rojok lite. Rojok lite kudut ta wali ngasang a gauk di'a. Wali ngasang a gauk di'a da sangge dise empo. Sangge dise empo. Hitu ga toe wali la wali tinu ngasang. Oh, toe wali tinu hitu ngasang. Apa ngasang hitu? Ngasang hitu ga ya wali ya, wali sangge taung a ting beka gu a kapu naka. Oh, apa istilah mangka re, waju mora? Apa ngasang hitu ga kapu beka. Kapu beka hitu ngasang. Oh, kapu beka hitu. Toe wali tinu hitu. Toe wali tinu hitu ga. Eme pande ya. Kapu beka. Kapu beka. Eme toe ma pande wali tinu le mai ga. Caro taung ka situ nenek moyang. Nenek moyang. Wali sangger di'a ga. Wali sangger di'a ga. Itu istilah le sokon ga. Syukur dite ge. Syukur. Syukur. Wali di'a sangge da beka. Sangger taung beka. Anu katu di'a. Katu di'a. Katu di'a. Te manga ya husuk lumpu tega kamar manga. Hanang ata di'an. Wali ge. Wali. Kawe cana. Latan bo ga sangge da ise empo. Nganceng kalau gitu ya. Nganceng, nganceng gitu. Landing bantang cama taung di sangge da apa? Keluarga mese hitu. Ca turunan hitu. Aku harus lelo eta main. Ai hitu adat Manggarai. Lelo eta main. So tite o. Turunan beka ko toe. Oh, ya, ya, ya. Eme nggo hanang koen ema. Danong. Danong. Wa pa one ite ke beka ga. Anggi tu susun harat mangga. One ite ke beka. Beka ole co tite o ge. Ole oke hanang he de empo dit. Oke hanang koen. Oke hanang koen. Naka, naka lanar. Oke hanang ga. Oke hanang. Kapu beka ga. Kapu beka. Jadi ya manga taung acara hitu ga eme poli oke hana ga kaer di ulu wae. Anak rona iya. Anak rona nia mai ya. Kaer ulu wae. Kaer ulu wae. Carita. Nia anak rona, nia ya apan. Kawe taung situ. Anak rona nia aku ting beka ite. Kaer ulu wae itu. Kaer ulu wae ngasang ka. Mencari tahu itu. Nia pokok itu pande sampe ono mea beki hanang bo ga. Hia de a ndeng beka ho'o ga. Kudu beka terus ka tuan. Beka terus ka tuan. Beka agu buar. Apa tewar, tewar bua ga. Becak bela. Jadi ya intin bo ta kayak ono mea reho bo ga jadi ya nganceng pande hitu. Hio bo ngasang toe wali ya tinu hio bo. Toe wali tinu. Toe nganceng wali tinu a neseng kan ko pa landing le bora mese bo lanar songkala bo one ya zaman ditu ho ga, oi mati ta wali taung sangge da tinu pung eta mai ya toe hitu tinu. Beka apa? Beka apa? Kapu beka. Naka lanar. Naka lanar kapu beka begitu. Naka lanar kapu beka ga. Ono me cak danong ga. Hanang kodang ho ga ya, lawa. Lawa. Poli itu one mai lengge ga, jadin ga bora. Begitu. Kemudian one mai kapu agu naka hoga, one mai geong hoga. Jadi ya, poli adat Manggarain ga tetap nganceng haur agu apa kole, ngaji kole. Ngaji agu agama, misa Ekaristi. Tapi ya ini ata laring cain pande. Ekaristi ko adat, olo adat? Adat. Poli adat itu pua disempurnakan oleh apa? Aya contohna bapelando ke dami. Yo, yo, yo. Aya ami o hemong koen. Iya, iya, iya. Akhir one nuk agu tenang dise ema kole. So titi oge. Manga dise ema ta sua one ma damin noga pande le ema. Pung keta pertama liha pande oke hanang. Oke hanang. Itu acarana. Oke hanang koe. Ole, oke hanang ka kaer ulu wae ka. Kaer ulu wae. Ngo a batu apa sih? Anak kau, menta anak kau, aya hau ata pada bekam. One mai itu. Mai de ta de anak, mai ta de anak kau na hoga. Aya pokoknya mai aku kali. Tingasan sa. Lami ya, wua agu wela dite. Sanggen tang anak. Poli, eme poli hitu ga hitu po kapus ngasang beka. Agu kapu ngasang widang ata dia, wan kata ga. Apa lah sing bendan? Benda biasa ga mbe bakok. Mbe bakok. Mbe bakok. Oh, itu emang ngasang banan mbe bakok ko. Mbe ka, masa istilah mbe, mbe kondo, mbe apa, mbe. Mbe bakok dion. Mbe kondo dion. Mbe tagi dion. Iya. Ini ya, mungkin nganceng tuh boleh tuh, ikut baik lah Skype, Pak. Kalau mbe bakok berarti wulu bakok. Jelas itu. Mbe kondo itu apa? Kondo warna apa? Itu warna dereng manga kin campur bakok ka. Oh, mangan dereng. Campur bakok, kone racap ka. Oh, gitu. Oh, makin ceko-ceko ya, apa ya? Bakok-bakok ya? Balo-balo gitu ya? Balo-balo. Gitu. Tapi dicampur agu dereng. Itu ngasang mbe kondo. Mbe kondo itu ngasang. Eme mbe tagi kan? Mbe tagi ka, cama ne wulu tagi ya. Warna apa bulu tagi itu? Kuning ya? Apa, apa? Warna apa tagi? Neho coklat itu. Coklat, ya, coklat, coklat. Warna coklat. Oh, coklat. Oh. Ma campur miten sekoe tame. Oh, gitu ya. Itu apa? Mbe tagi. Mbe miten pacu ga ya. Oh, mako gitu. Ih, bakok weki miten teka pacu. Oh, gitu. Bakok weki miten teka. Miten teka ca. Manga kole itu kawen kole itu. Manga kole itu. Manga kole betuan kole. Betuan gitu. Latang te apa gitu. Kaer ulu wae itu, Bo. Kaer ulu wae. Wih, berarti ya acara adat di Manggarai, wih, harus disertai dengan benda e? Selalu benda. Selalu benda. Kemudian harus manga ata kole, ata saksiin kole. Saksiin. Ata teing. Ata teing gitu. Itu sebuah apa? One acara adat itu. Toe laning kok gitu ya. Itu tombo nama. Toe laning soto one ata bae botol. Le teka nuk, le nuk, teti, teti ya nai. Le tenang, tenang ko, bre, ami oga. Oke, karena koen ema dan nih. Karena ami ga. Poli itu ya. Re ini te apa, coba kita main. Kita main itu. Mbe hitu latang hitu, mbe ho latang terong. Aya, eme ne mbe, mbe sopit. Bo, kapu na, kapu beka agu buar hitu, toe lanin go ba le hitu panen disitu mai. Tapi lanin le tenang, le tenang gitu. Merasa go, oi, do, lawa, lawa, oke, kapu. Toe lanin, Bantang agu ase kae. Bantang agu ase kae, itu nakal itu ya, oke. Istilah buka, oke hanang larin cain, kemudian ya te suan itu acara. Iya, kaer ulu wae. Kaer ulu wae itu ngo one hia ende. Ende, ce keta po ine wai hitu nanu ata wa beka itu. Macam mewa. Telun ga apa? Telun buat itu. Oke hanang, kaer ulu wae, agu. Oke hanang, kaer ulu wae. Salah tegi a ngerolon, salah beka. Beka agu buar hio apa gitu. Telu itu kan. Telu itu. Iya. Iya. Luar biasa. Memang menarik ya, adat Manggarai. Mungkin tuh namanya tuka, tuka dan deh buat acara adat tuh. Apa, apa sih acara adat ini ya, reme one tuka itu? Apa, apa? Jangan mencela mambal deh. Acara, ami gupa, one tuka, misalnya bisa pulang ke, manga, pada acara adat. Landing ini ya. Gua ya, karena ata pernah denge daku kan, ata bae daku kan, eme poli loas, Pak, ma istilah cikop leas. Apa, cikop leas sih? Gitu. Tapi eme peang ata ga cegong ya. Situ gata. Tapi ya, du bone ya, tuka bone dia. Ame istilah rono, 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 renang. Toe manga, toe manga cerita. Toe manga cerita. Mungkin na one apa ya? One tana cebana. Tana cebana. Yo, oke. Eme cerita toe manga istilah gitu, cerita ata dohong toe manga istilah ya. Apa namanya kita bawa ya? Oh. Jadi ya, wali dia bo ke, latang te tombo apa, wali ya tinu hio. Yo. Jadi terima kasih banyak. Itu sa ende mas kai, one temu tana, jadi ya wali tinu. Jadi ya, le te ho kan denge lite caro teing tinu. Begitu. Jadi ata ya pas ndo sunar istilahna wali. Wali. Artinya menyampaikan terima kasih. Ya. Latang te wali dia. Ya, dia widang dia dise ende se ema itu. Begitu. Jadi panen acara ho kole gua, lelo kole dia te main, harus nunduk di dia. Iya. Pande ketoe lise ende, latang te ende ema da. Begitu, sem poli te apa, begitu. Ame te panen e ka. Ata mesen ga, jadi ucapan terima kasih dite dalam bentuk ka te apa-apa. Ucapan terima kasih misalnya dalam bentuk ka barang gitu. Gori, gori ya gejur dite, bate haeng kawe ya husur dumpur dite. Pati ya apa, reding untuk ka nyatakan ucapan, lakukan itu. Aya bele ema hitu neme pande agu tutung famenan ite maka ma kole widang ata diang kole la one mengaji dise ende ema dia. Jadi ya, itu sebuah ata nganceng reding apa te pecing tombo apa te mopo agu tae apa te bae lutruk agu sake lut wali tinu hitu. Jadi ya, terima kasih banyak. Yo. Ini kira, Mas, terima kasih.